Имамас Гендерил бегавуласухъе кагъат битӀи. ТӀолго Дагъистаналда диналъул кьили лъурав, кьалул хӀуби бегидал хӀайран буго гьинал ракӀ. ХӀабибасул диналъухъ дуниял бичараб лачен, чанги къваригӀина мун, къварилъи тӀаде щведал. Игьалиса Чупалав. Имам Шамилица 1866 абилеб соналъ Калугаялдаса Генуб росдал бегавул ва жиндирго вацгӀал ХӀусенил Жамалудинихъе жиндирго мулкалъул васият гьабураб кагъат хъвана. Гьадин абулеб букӀана гьелда: «Хирияв вас Жамалудинихъе, Аллагьас нужеда салам лъеги. Росулъ бугеб мулкалъул пикру гьабидал, мина, бекьулеб ракь, ахал, гьеб кинабго бесдалазе вакъфу гьабиялдаса пайда цӀикӀкӀараб жо нижеда батичӀо. Гьединлъидал нижеца росулъ бугеб нижер кинабго мулк бесдалазе васият гьабулеб буго. Мулкалъул пайдаялъул бащдаб гьелъул тӀалаб гьабурав, ай ахал лъалъарав, хур бекьарав ва мина къачӀарав чиясе буго. ХутӀараб бащалъи бесдалазе кьезе ккола. Дуца дир рокъоре бесдалал ракӀаре ва дица бихьизабураб бащдаб бутӀа гьезие бикье. Дагьаб букӀаниги, гӀемераб букӀаниги, цӀибил букӀаниги, ялъуни цогидаб пихъ букӀаниги, яги ролъ букӀаниги, гьелда релълъараб букӀаниги, гьеб кидагосеб бесдалазул ризкъилъун букӀина. Гьелъул кӀудияб пайдаги букӀина. Гьеб мулкалъул тӀалаб гьабурав чияс дир минаялда жаниб гӀумру гьабизе тезе ва гьеб чӀунтичӀого букӀине къачӀазеги те. Жамалудин, дица мун вакил гьавулев вуго гьеб иш тӀубазе. Дуца бокьарасухъе кье, яги дуцаго хӀалтӀизабе. Амма дуда лъан букӀа бесдалазе пайда бугеб мулк хӀалтӀизабуни, дуде Аллагьасул рахӀматал рещтӀине рукӀин. Дунги Аллагьасде цӀакъ хӀажатав херав Шамил. Росдал гӀадамазда, хасго нилъер гӀагарлъиялда саламги бице, нижер гӀумру бигьалъизе нужеца дугӀаги гьабе». Калугаялда вукӀаго Шамилихъе раккизе гӀемер рачӀунаан гьесда данде рагъулел рукӀарал офицерзаби. Цо нухалъ Шамилихъе виччан гьарана Ведено асирлъуда вукӀарав солдатас. Имам вихьаравго тӀадеги хурхун, солдатас гьесул квералда убач гьабуна. Щай дуца гьеб гьабурабилан аскӀов вукӀарав офицерас гьикъидал, солдатас абуна гьев лъикӀав чи вугилан. Цинги бицана, имамас асирал къварид гьаризе толел рукӀинчӀо. Шамилида аскӀор ругел асиразе кидаго лъикӀ букӀунаан. Асирал къварид гьаруразе Шамилица гӀадлу гьабулеб дида чанцӀулго бихьана, – ян.